Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Luku ete wan tra sani, mi o sori. Ma tide na di un de dya, toch. Gi mi Lukas 14:23, Flexi. Mi o sori wan sani. Taki den sani san un e du, a de san skrifi ini a buku. Leisi. A buku fu Lukas, hoofdstuk 14 en vers 23. Èn dan Masra ben taki gi a dinari taki. Masra ben taki gi a dinari. Unu na den dinari fu Gado. Èn luku san Gado taigi unu leki dinari. Leisi. Go na doro. San a man taki? Go na doro. A man taki un go na doro. A man no taki sidon ini wan gebouw. Ma taki go na doro. Disi e sori taki den kresten no e du san a Bijbel e taki. Leisi. Go na doro, na den bradi pasi. Na den bradi pasi. Nanga den sei pasi. Nanga den sei pasi. Èn dwengi den fu kon na ini. I si, mi kon na unu, mi kon taki a wortu nanga unu, mi sori unu fa wi e taki wan sani san wi e du fowtu. Na so mi e dwengi fu kon na ini. Tide i si mi, tamara yu o si un kon nanga wan tra brada baka, èn wi o taki a sem sani. San wi o sori, fu hori den komanderi fu Gado. Ma a dwengi fu kon na ini, toch. Ini a ala dei libi fu mi, toch. Nanga den brada fu mi dati. Dan mi e aksi san na a pisi dati. Oké, a dwengi wani taki, taki yu o tan yere a boskopu. A dati mi e leg yu, yu o tan yere a boskopu. Èn uiteindelijk, leki fa luku dya, mi gi yu a flyer dya. Dan yu o sidon, dan yu o go leisi, a san den taki, yu o understand san den man sa taki e tru. Dan yu o teki yu Bijbel now, yu o bigin leisi. Dan wan tra dei un sa baka fu kon, i go a Facebook, i si wan preiki fu unu. Èn wan unu arki, unu na konstan. Wan fi enke un hei. Wan fi enke un de leki fa yu o wiki tide, yu e kon. Denki na mi lobi te yu leisi den model. A model e taki nanga un ya, efu a no ben e taki nanga un, un no ben de dya. Ma a e taki nanga un. Ya. Un mus luku fu kan hori un ini a model. Fu kan hori un ini a sfeer, toch. No, toch. San mi wani yere. A na no ini a model, dan ini a sfeer mi wani. Wi o sorgu taki wan skoro de dya, pe un kan kon èn leri. Want disi na leri wi e kon leri. Na wi e kon leg a handen tapu sma nanga den sani dati. Wi o leri, a leki fa yu e kon skoro. Ma ala den man dya, luku ala den man dya, luku disi. Fa yu e weki un dya, toch. A leki wi e lasi gwe, toch, dan yu e weki un kon baka. Titus, na Titus 10 vers 3. 3 vers 3. 3 vers 3. 3 vers 3. 10 vers 3. 3 vers 3. 3 vers 3. Ma so wiki man, ya. Ma so wiki man. Yu wani du wan work, dan yu taki a so. Wiki man, ya, weki a sani. Weki a sani. Yu poti wan ini wan nen, dan yu poti wan ini wan nen. Den ben de, a so rasta e de, den ben de. Ala den ten mi o go, san mi e begi. Gadu mi o begi. Oké. Disi mi e go a wroko, san mi o begi. Gadu mi abi fu begi. Te bene do. A so mi e tyanti, baa. Arki, mi o leisi wan sani. Leisi wan sani. Den man ya vers tu. Den man ya vers tu. A buku fu Titus, hoofdstuk 3 en vers 3. Bikasi fosi wi srefi ben de don suma. Si, mi srefi, pe fa mi e gi a wortu no. Dati a man si san mi e wortu no. Fosi mi srefi ben de don suma. A pe yu e knapu de, a dape mi ben tan. Ya. Leisi. Bikasi fosi wi srefi ben de don suma nanga tranga yesi. Mi srefi ben tranga yesi. Un no ben wani ben arki san a wortu fu Gado e taki. Leisi. Disi ben kori wi srefi. Un ben kori wi srefi, un e taki ai, un na G, un na gangsta. Un na shota. Wi srefi a den sani dati un ben du. Leisi. Èn wi ben dini furu lostu. Un ben dini furu lostu. Wi srefi ben lobi frow. Na wan, tu, dri, fo, feifi, wi e teri go nomo. I si? Leisi. Nanga prisiri. Un ben meki prisiri, toch. TSV dya bakasei, un ben go dansi, toch. Un dansi ben hori. Kurt, Kurt a Mungo, Casablanca. Volleyball wi e play dya. Leki TSV dya. I si? Leisi. Èn wi ben hori suma na ati. Un ben hori suma na ati. Kande a tra man du wan sani, a foisi dya mi hori ini a ondro. Mi si e go fara efu yu no sabi moro ya na wroko dya, ma dya mi kon. Na dya un leri sabi yu. Na dya un memre yu tele. Èn dyarusu. Un ben dyarusu ook tu. Tra man bai wan mark. Ai, no, Wan doro na model dati, yongu. Ei, mi o foka man op, yongu. Yu si den man taksi, den man e rei Albina. Tra man na fu na man e hori a slip, yu e foka op. Di yu rei go a pasi, yu drai taku kon go naki panya. Dyarusu anga unsrefi. So, we, efu yu blakaman abra, a bai wan sani, na fu yu man. Ya, mami man. Dati na model. Wat san? Hindustani e powara, Hindustani, ya, mami e powara, ya, mami. Dati san yu de, un blakaman, un fari unsrefi. Yu si? Leisi. Èn wi ati ben bron wan na tapu trawan. Un ati ben bron na unsrefi tapu. Leisi. Vers 4. Aha. Ma di da safri-ati nanga lobi fu Gado, wi ferlusuman, ben sori hemsrefi. Aha. Gi libisuma. Gi libisuma. No fu den bun wroko fu gerechtigheid. No fu den bun wroko fu gerechtigheid. Disi wi ben du, ma fu hem bun ati ede. Dus, No, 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 no. A ben fan na tru to. Propengi, o propengi. No, kodo, kodo. Dan mi de gi en fort dati. Mi meki baba, mi meki baba. Ei, a sani san yu taki tru. Yu ben forceer mi. Alamala ben de dya na grontapu dya kba. A kon wi e kon baka. Ma a sani e go anga langa yu. Leisi, ini kon, ini kon. Go sori wan sani. Prediker. Prediker, Prediker, Prediker 1 vers 9 en 12. Bon, no, gi wan toch. Ai. Time border. Is dat mi de kufka? Ya. Ma dati net omdat yu, a no mi e taigi, na buku e taigi. Mi e de. Opresie. Ma yu si dati a skrifi na buku. Opresie meki mi. Ya, opresie meki mi. Wise man. No, no, luku san den gaansama kon meki mi, san yu de kon, yu de. A de den man lobi en, den man meki. Dan no, no, en yun herstel. Ya. Na buku fu Prediker hoofdstuk 1 en vers 9. Da sani disi ben de kaba, na dati sa de na fesi. Yu si, da sani san ben de kaba, na dati sa de na fesi. Den sani san ben sa fosi, na den sani sa baka. Leisi. Èn da sani disi den ben du kaba, na dati den sa du. Na dati de da sani disi den sa du. Da sani disi den ben de kaba, na dati sa de na fesi. Èn sani disi den ben du kaba, na dati sa de na disi den sa du. No wan nyun sani no de ondro a son. Dus den sani san wi e yere dya, a nyun sani. Ma te leki no den man kon na a son, ma material de dya, no, mi man de de. Yu no man doro dape, dape kineta. Ya, leisi vanaf vers 10. Arki. Taki wan sani san leki mi o leisi en gi. Ai, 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 vers 10. Wan, ai, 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 Wan sani di de di wan suma kan taki: Aha. Luku, disi de nyunyun. Wan, yu kan taki wan sani san de nyun, a no e wroko. Leisi. A ben de kaba. Ala sani ben de kaba. Leisi. Na ini den owru dei na wi baka. Na ini den owru dei na wi baka. A ben de kaba. Ma arki, leisi kon moro fara. Vers 11. Aha. Den no memre den sani disi ben pasa. Un no e memre den sani. Yu sabi san yu si anga unu, soms gewoon even wan pikin sani kon leki ai. Dan yu taki, ei, wakti. Mi ben meki a sani dati, ma yu no man denki dati, den man e kari a déjà vu. Dus unu ben de den same people san ben de ini a ten fu Moses. Na same people de dya, a gewoon unu kon baka. Dus soms den sani e kon even ini ede. Taki, ei, fa, of kan, no, yu e go a wan presi, yu taki, mi ben de na a presi dya kaba, yongu. Yu si? Alleen unu man memre, leisi. Èn den bakaten suma no sa memre den disi sa pasa na wi fesi. Yu si, unu sa memre den sani sa, want efu un ben sabi ala den sani san un ben sa a fesi. Bigi wan. Yu e du oku. Ma mi o go slow, ya. Yu si? Mi no sabi, den man dya toli fa un kon tide tu, mi sabi. Mi no, a no tan mi sabi un no. Ma mi ben sabi un kaba tu. Ini wan tra posisi tu. Ma now mi si a kleur san un poti tu. A kleur dati na enjoy. San un man seri dya. A gesi na. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation